Tulukaruum tuunraan ullallruanga qavangumni. Iliitni qavarniyarlua, uisngalua taugken mill'uni acimnun qaterrlainarluni. Anernera, qanerneran qanrutengnaqlua. Yaqugni tua-i taringenrilama yaqugni mayurlukek waten, aneryaarluni tua-i pagaavet ciuqluni piluni. Cali tuani-llu ukut feather-at waten mayurluteng. Kiinamek tangerrlua. Cali tuani tupakarlua-llu uisngalua cali, tupakarlua tua-i pilingualqeqluku. Tua-i tamakut tamaa-i pilinguarkat maa-i aturanka. Atqa wani Atsaq. Yurallruunga nillaram qainganun nangerrlua. Augkunek yurarpallratni allat-llu cali acirluki pillratni tamaani acirlua Atsamek. John Oscar Tununermiu. Anglillemni tamaani tayima 11-aarlua, 12 tamaani, aanaka wani mingqerturatullruuq. Cali tua-i aplua wani iliitni waten tanglallruamia pilinguarturaqlua yaqulegnek wall'u-qaa qayalrianek tamakunek pisqellua. Pilinguarturarraarlua elliin wani pupsuutegnek pirraarluki mingeqaqluki qaingatnun mingqaminun. Tuaten ayagniqarraallruunga. Cali-llu augkut ciuliaput, elder-at fish trap-anek piliaqata, qalugnek, tuaten pissursuutnek, tuaten ayuqellrianek muragnek atulriit caliluteng pillrit tanglallruanka. Cali-llu augkut, aataka tua-i calinguaqalallruuq cali carving-arluni, tuaten piaqan tangvatullruaqa. Ciuliaput tamakut elissatullruut tangvaurluteng taugaam. Tua-i-llu ellmeggnek naspaaluteng, tuaten piaqluteng. Tuaten piurlua pilallruunga naspaagaqlua, tuaten piunga tua-i cacirkamtun. Ayagniqarraallemni tamaani pilinguaraqama pencil-aakun wall'u-qaa ink-akun kalikam qainganun calinguaraqlua tuneniaqluki tamakut. Piinanemni calinguanka makut flat, imumek flat-arcalriameng tamaa, manigcarluteng carving-aarurrluteng. Carving-aat-llu makut canasuutkun pillrenka iingluteng tangvagyarluteng-llu maa-i. Tamaa Goodnews-ami elissareqallemni augum Christian Espinosa-m unayaqlua, social worker-aruluni imumek ellmeggnek yuunringnaqellriit calaratnek caliangqerrluni. Mikelnguut augkut ellangcarcarturluki pillruanka imarpigkun, imarpiim ceniikun akingyugnganiluki muragtgun wall'u-qaa seashell-at calriit, pebble-aarat wall'u-qaa tamakut cailkami uitalriit akingutkiurluki piyugngaluki. Tuaten umyuarteqsaaqluki taugaam calinguat, unateput uitaurarkaunritut. Camek wani piciurciarkaugut unateput. Neqliciqut wall'u-qaa carve-arluteng wall'u-qaa neqsurluteng wall'u-qaa aulukluki allat unatemteggun. Wanirpak phone-arrlainarluteng taugaam, wangkuta-llu ila tapeqluta, TV-rluteng canek imumek ilaliunrirluteng. Tamamta ilaliunrirluta. Ilurinrirluta tuaten, nuliacungaq tuaten makut pinrirluki tuaten imumek wangkutnek taugaam tua-i pilirluta ayuqellratun. Tamana wani umyuaqluku piamku, tua-i makut ayagyuaput tua-i umyuarit elluatun pillerkaa umyuaqluku.